Ch'a scusa, a l'é përmess? Cerea dotor, i son madamin Amerio, a sa, cola ch'a l'ha telefonà për l'apontament, e costi-sì a son ij mè doi cit. Beppe a l'ha 6 ani e Ninin, ël pì cit, a n'ha 3. Compliment, doi bej masnà. Ma còsa ch'a l'é ël sò problema? I dirai che la mia famija a l'ha da manca d'un brav psicanalista. Ah. Comunque, ël psicanalista a dovrìa curé le situassion un pochetin baravantan-e, nò? Ch'a sarìa? Ch'as ëspiega mej. Donque, ancaminoma dai cit. A son brav, neh? Òh, a savèissa, son pròpe brav. A gieugo tra 'd lor, as diverto con gnente, ma dle vòlte a ruso. E quand ch'a ruso, Beppe, ël pì grand, a-j dà na barotà an sla testa al pì cit, e alora a son crij, làcrime, ch'a finisso pì nen. Ah, ma mi i vëddo gnente dë stran, pòr Ninin, s'a crija, ch'a scusa. Ma a l'é pa ël pì cit ch'a crija, a l'é Beppe. Ël pì grand? E come mai? E già, përchè ël pì cit a dis gnente, as pija na barotà an sla testa, ma a-j arfila, però, con tute le soe fòrse, un càuss ant le cavije al pì grand. A capiss? Sì, sì, mi capisso. Questa cos'è? Una reazione inconscia. Ma... E peui, ch'am dìa, ch'a vada avanti, ch'am fasa nen perde tant temp, neh? E peui parloma dël nòno, ch'a l'é pensionà, sempre ant ëcà, neh, ma che a l'ha vist la sena, e alora a-j dà na bastonà an testa a Beppe, e conseguensa, torna crij sensa fin. Ma a l'é lògich, Beppe, pòr fieul, as pija un càuss dal pì cit, na bastonà an sla testa dal nòno. Còsa veul ch'a fasa, pì che crijé? E còsa veul, ch'a canta? Nò, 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 ma a l'é pa chiel ch'a crija. Ah nò? Eh, nò. E chi a crija? A l'é ël nòno, përchè Beppe, birichin, a-j mòla un piston al nòno pròpe an sël pé andoa ch'a l'ha l'ajassin, e còs veul? A-j fa 'dcò vëdde le stèile. Ma bela famija, lo sa, la soa, cara madamin! Comunque lolì as ës-ciama trasferimento di ritorsione. E peui còsa ch'a-i é d'àutr? Còsa ch'a-i é ancora, tuti sti cit ch'as dan ëd bòte, ël nòno... Ch'a parla, ch'am dìa. Ch'a senta, neh, mi, còsa veul, i son obligà a dì tut a mè òmo quand ch'a torna a ca, ma chiel as pija na rabia, ma na rabia, ch'a dà sempre un pàira ëd pugn an sla tàula con tuta la soa fòrsa, neh? E lì as sent torna a crijé, tant che j'inquilin a guardo da le fnestre për vëdde còsa ch'a-i suced, sa. Ah sì? Ma fòrse përchè con doi pugn tant fòrt an sla tàula as sarà fasse mal la man, i sai nen, ch'a preuva chila... Ma nò, ma nò, ma nò, dotor, a l'é pa chiel ch'a crija. Ma am dirà pa ch'a crija la tàula, adess! Ch'a scusa, chi ch'a l'é ch'a crija? Nò, nò, a l'é soa mare, che a sarìa peui mia madòna. A-i é anche la madòna, adess, bele sì. Përchè ël taulin a l'é sò, e alora a l'ha paura ch'as rompa, capiss? Ma ch'a scusa, chila am confond. Mi còsa ch'i dovrìa fé an mes a tuta sta situassion ëd gent ch'as dan ëd bastonà, ëd càuss, as pisto j'ajassin? Ch'am ëspiega, còsa dovrìa fé mi? Ch'a senta, neh, prima ëd tut sì i l'hai portaje ij doi cit, a l'ha vistie? Ecco, përchè ch'a-j fasa un tratament psicològich an manera ch'as pico pì nen. Ah sì, psicologico, va ben. Ah, e peui? E peui, peui porterai ël nòno, përchè ch'a lo convinsa a nen deje ël baston an sla testa a Beppe. Anche ël nòno am pòrta adess, chila sì, bele sì drinta, ròbe da mat. E peui porterai mè òmo, sa, a l'é tant nervos, neh? E peui anche mia madòna. Ma ansoma, basta! Con ël nòno, con la madòna, basta, basta! Ch'am fasa nen perde ëd temp! Mi son sì për curé i fatti dell'inconscio, del subcosciente, nen le gabie ëd mat come vojàutri! I l'hai pa tant da perde mi, con le soe stòrie dël pì cit, dël pì grand, dël nòno, dla madòna, un ch'a pica, l'àut ch'a crija, ma ch'am fasa ël piasì, chila e tute le soe gavade, ch'as na vada via, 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 i l'hai nen temp da perde, via! Ah, a l'é parèj ch'an trata, neh? Via, i l'hai dì ch'as na vada via! Infermé! Infermé! Ch'a compagna fòra sta sgnora e sti doi cit fenòmeni ch'am fan vnì l'urbele, sì! Maleducà, maleducà vilan, chiel a's merita, ecco, ecco còsa as merita! Doi sgiaflon as merita! Ahi, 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 che mal! Ma madamin, ma còsa ch'a fa? Ma còsa ch'a l'é sta stòria? Mi dagh na sgiafa al dotor e a crija l'infermé. É pròpi parèj. Ël dotor a peul nen crijé, se nò a spaventa ij client ch'a son ant l'àutra sala d'aspet. Alora soma d'acòrde che s'a-j càpita quaicòsa a chiel, i crijo mi, tant parèj për sfoghesse un pòch, a l'ha capì? Mò, mi i l'hai capì pròpi gnente. Sì a l'é pes che ël manicòmio. Sa, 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 cit, andoma via an pressa. Quand che Superga a l'ha ël capel. Avventure tragicomiche di Rensin, al secolo Ugo Bertinetti. Lo coadiuva Sergio Bertoldo dei Gianduiotti. Adess ven a pont, pian pian, sensa bogé gnun-e bòce. Ëd lo sì ël farinet ch'a sàuta fòra e a veul mostreme. Ma gàvte d'an mes, fricandà d'un fricandà, còs it pense che i sapia nen a gieughé? Come volevasi dimostrare, it l'has vëdù che nen deme da ment i l'oma përdù partìa? A l'é mej perde partìa che perde la cognission come fas ti. Certo che ti la cognission it peule nen perdla, neh Rensin? Còs it veule dì con lolì? Che për perde la cognission a bzògna avèila e anvece ti... Ti lengassa, na lengassa! Fà atension come it parle, neh? Foma na partìa testa a testa! No, no, Rensin, arda, lassa perde, l'hai pì nen veuja 'd gieughé a le bòce. Pitòst dime na còsa, it ven-e dumìnica a fé marenda a Vian-a? Pòrta anche toa fomna, parèj is divertoma. Come a vorìa dì is divertoma? Spiegte un pò mej. Intendìa dì che it l'has na fomna alegra, ëd companìa, serca nen sempre ëd capì mal. Té, sì, capì mal, vojàutri farlingòt, se stagh nen pì che atent, i feve prest a troveme la ca pien-a ëd cit. E peui mia fomna a peul nen bogesse da ca, a speta un cit. Toa fomna a l'é incinta? Ma da vàire? Ma lassme finì! A speta un cit ëd na nòstra vzin-a ch'a fa la sartòira, a deuv consegneje la vesta neuva. Ma vate a perde, Rensin, ti e toe stòrie! Adess son preocupà për n'àutra còsa. Da un pò ëd temp a sta part i l'hai sempre l'eletricista për ca, sti impiant modern a ten-o pì gnente. Parèj, riva a ca quand che it veule, l'eletricista a-i é sempre. Ti, Rensin, ma it ses sicur che chiel lì a sia pròpi un eletricista? Ti, lengassa! Fate un pò un grop ant sta lenga spòrca! As capiss ch'a l'é l'eletricista! L'àutr dì son rivà ca un pòch prima, lor a j'ero ant la stansia da let, as vëd ch'a rangiavo l'abat-jour e mia fomna a-j disìa: «Quando mi tocchi, mi dai la scossa!» Àu, che eletricista! A l'é fin-a eletrich! E ben, it vëdde che la Madòna a l'ha giutate a fete trové n'eletricista parèj? Se la Madòna a vorìa giuteme, a l'avìa mach da fé an manera d'ausseme un pòch ël voltagi a mi, nen dèjlo tut a l'eletricista! Certo, Rensin, ch'it ses pròpi un bel tipo! Ciao, it saluto! E ciao, i vado 'cò a ca mi a vëdde se l'eletricista a l'ha fàit l'impiant a mia fomna. La banda Eliana, dai studi ëd registrassion di A nòstra ca, con un tango ëd Giorgio Lupica: Mirèi. Ed ecco an sla passerela dij semifinalista dël nòst festival, monsù Felice Bertoldo. Ier sèira i son andàit a teatro, a dasìo un travaj ch'a l'era intitolà L'Obergi di Venezia o se nò Ël Moro Nero. Un a dis ch'a l'era l'Otello, ma sicome che mi i parlo piemontèis e nen l'italian, për mi a l'é obergi. Fato sta che lì a l'é sucedùje un fato così. A-i é ël Mòro ch'a deuv parte për andé an guèra ancontra le sëslonghe. As dirìa ottomane, ma sicome che mi i parlo piemontèis, për mi a son sëslonghe. Bele lì a-i era un ch'a lo ciamavo Gucia, an italian a sarìa Iago, ma sicome che mi parlo piemontèis, a l'é Gucia. Prima che ël Mòro a fasa për andé via, a-j va davzin e a-j dis: «Sent, fussa mi a tò pòst, i ciamerìa un pegn d'amor a toa fomna.» Chiel-sì, ch'a l'era già gelos come tut, a la ciama: «Desdemònia!» Desdemònia a-j va ancontra e chiel a-j fa: «Se dici ëd vorèjme ben, ciapa, bele sì a-i é 16 fassolèt e ten-je da cont.» Un a l'ha dime: «Ma ij fassolèt a son mach un.» «Ma se l'hai sentù mi ch'a l'ha dì "se dici", i son pa stupid, nò.» Ël Mòro a s'ancamin-a për parte. Desdemònia as gira për salutelo ancora na vòlta con la man. An mentre a-j sghija un fassolèt. Gucia, ch'a l'era lì darera, tàcate, a l'ha fàit che ambranchelo, a l'é ficass-lo an sacòcia. Për un fassolèt a sarìa stàit tut niente, ma l'é còsa ch'a l'é capitaje dòpo ch'a fa pen-a. La guèra a finiss, lì Gucia a-j va sùbit ancontra e a-j dis con cola facia ghignonanta: «Mi i farìa sùbit le pùles a la fomna.» Chiel-lì, ch'a l'avìa giumai a casa dë savèj, a ciama Desdemònia. Chila, coma ch'a riva, sì, chiel a l'ha pro basala, ma peui a-j fa: «Passa ël pachèt dij fassolèt.» Chila a jë spòrz e chiel a conta: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 14, 15, a l'avìo pijaje ël 16 a Desdemònia. Sò òmo a l'ha ancaminà a vnì smòrt, bianch, a smijava gnanca pì un mòro. Sùbit a l'ha arfilaje un càuss ant la pansa, disandje: «Meuir anvelenà!» Peui a l'ha tirà fòra da 'nt la sëntura na sciàbola ch'a l'era un pòch pì longa che na branca. E lì, na fërtà chila, na fërtà chiel, a son massacrasse tuti doi. E tut sossì për càusa ëd col balord ëd Gucia ch'a l'ha contà na còsa ch'a l'era nen vera. A l'é torna sì con nojàutri Roberto Balocco e a chiel i-j ciamoma: còsa ch'an fa sente stavòlta? L'àutra sman-a i l'hai cantave «Për l'amor andrinta al Pò», ma sta canson a l'ha un séguit e veuj cantev-la sta sman-a: Neto Paracchi. E no, stavòlta no. Fele demne cirese che torna campeme un pò. Tre vòlte l'hai cercà ëd meuire d'amor. Risultato? Tre vòlte l'hai ciapame la anfreidur. E così ël sòlit Napoli ëd vanchìa col tèra da pipe che për al daré a 'mpìa. An dis: "Monzoneto, state disgraziato, cornuto siete e puro costepato." E alora? L'hai provà a buté la testa sui binari dal vintun, ma le cascaje l'asta, le fermasse quat a gnun, e la gent dan sla vitura a criava: "Via Salam!" Vede nen che con i corno campe giù i fil dal tram. Le calaje giù un tranvieri come al solit San Gentil, e da un calcio nel sedere e la dam lu maco stil, e poi prima d'andé via a la dime: "Fa atension, nostre mot për cortesia, scrivlo un po' a la direzion." Quat volte l'hai cercà ëd meuire d'amor. Risultato? Danni a l'A T M oltre l'anfreidur. Così adess al solit Napoli ëd vanchìa, col tèra da pipe che për al fon de la 'mpìa, an dis: "Monzoneto, ci sta la legge del menga." E alora? A un bel dì për sta insieme, tut tranquil, v'at taca ël gas, a 'mboca ël tubo l'hai butame e spitava ëd meuire an pas. Dopo un pòch ëd rigomiro, da sla stra sento crié: "Io del gas, il lacromero, ma che de cosa je?" E la si opera d'oltransa, analfabeta criminal, për la neuva contingensa, fas nen lese sul giornal, e ciapé ëd bote da orbi, le calaje pròpi an fil, robe neire, j'ero d'acordi, C G L e Cisle Oil. Adess convint d'avè sfortun-a e l'hai pijà na decision, e m'na vado sta ancolin-a a fé un pò ëd meditasion. Adess convint d'avè sfortun-a e l'hai pijà na decision, e m'na vado sta ancolin-a a fé un pò ëd meditasion. E con sòn i l'oma finì. Dësmentié nen, për piasì, d'andé a passé na sèira indimenticabile al Teatro Alfieri ëd Turin për vëdde Ritorna Mario Ferrero, spettacolo comico musicale an doi temp. Ij pressi a son popolarìssim, pròpe përchè tuti a peusso vnì a trovene. Pòst ùnich numerà a platea e galerìa 1500 lire, poltronissime 4000, ridussion Enal e Piccola Ribalta tute le sèire. Për esse sicur ëd trové ël pòst, prenoté a la cassa dël Teatro Alfieri tute le matin e tuti ij dòp-mesdì feriaj e festiv, ancaminand dal 18 'd magg. Ses sagrinà? Scota Nòstra ca. Ringrassiand ël Piccolo Coro dël Maffei, l'orchestra ëd Romano Farinatti, Luciana Barberis, ël comendator Erminio Macario e la Fonit Cetra, av saluto ij vòstri Mario Castagneri e Giorgio Lupica.